Qu'on appelle Emmanuel, durant temps yina yandi basikaka. Yandi me kwenda na 12 ans, yandi me zimbana, me kwiza basika na 30 ou 32 ans. On l'a jamais appelé Emmanuel. Posez la question, pourquoi nkumbu ya yandi mosi ba manga kopesa nkumbu yina, et d'où sort le nom de Jésus-Christ? Posez la question. Tout homme qui réfléchit est philosophe. Madia ya nge si nge me sentir que goût kele ve, ma nge ke zaba que yayi ba tula mungwa ve. Si madia me lutila mungwa, nge ke sentir que madia yayi mungwa ke paquet. Ka bwa ko? Mais pourquoi beto bandombe beto ke lembanaka examen de conscience na kuzaba que ti mambu yayi, yayi ba natina beto yayi, avant ya kwiza, beto vwandaka na kinzambi ya beto? Nzambi abonga. Alors, bakulu ya beto ke zonzilaka beto na bandosi. Voilà pourquoi rêver, c'est très important. Na kati ya ba initiations profondes, on nous dit, na ntangu yina nge ke vumbukaka na suka, ku précipiter ve, nge vumbuka, nge kwenda direct na nganda. Nge vwanda na fulu, médite, yinki mu me lota. Et c'est pas bandosi nyonso nge lenda kwenda expliquer nge na kisadi ya Tata Nzambi. C'est pas bandosi nyonso nge lenda exposer nge yawu na ba camarades ya nge. Ya ke na bandosi ba me kwiza lwengisa nge, faut nge kanga yawu. Vwandaka na calepin, nge me sala ndosi. Bakoko ya beto ya ntangu vwandaka mutindu yina. Nge me sala ndosi. Ba me se bieka nge mu ntwadisi, ba ke zola nge, est-ce que nge na cahier ya bandosi? Avant nge tambula kidimbu yayi, wapi bitezo, wapi bandosi nge vwandi sala? Ba ke demander nge yawu. Ah, papa, ba cahier ya munu yawu yayi, munu vwandi sala bandosi. Ba ke dimba, ba ke tala-tala, ah oui. Kidimbu kia ntwadisi kiena yandi. Ka bwa ko? Mais de nos jours, ce n'est plus ça. De nos jours, ya ke diaka ve mutindu yina. Voilà pourquoi, mes frères, bankundi ya munu ya luzolo, beno samba mingi samu ti na ntangu ya bakulu ya bakoko ya beto, bamfwilu vwandaka ve mingi. Beto bisadi ya Nzambi, beto ke na kulembana kukunda ntoto, parce que inki? Beto ke na kutadila kaka mbongo na mantwala. Ka kiadi ko? Ka kiadi ko? Beto ke na kutadila kaka mbongo na mantwala, ti ke na kuzaba ve yinki ke na kukwizila beto na manima, na bana ya beto, na bayina ke na kukwiza, wapi mutindu beto ke sungika bawu. Nzambi abonga. Donc, bakulu ke lwengisaka. Ba lenda kwiza lwengisa beno. Bisimbi aussi ke lwengisaka. Mais attention, tula mosi, keba. Mikawa beno ke talaka yayi, yawu aussi ke lwengisaka. Parce que côté ba ke zengaka yawu, mambu ke vwandaka mingi. Beto vwanda ve mutindu bayakaka, ma se kwenda sombaka ba mikawa na zandu, ya me tsoka, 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 ya me kumaka na poche. Malgré nge me tula yawu na poche, mais ndoki ke na tenter diaka nge. Nge me lota, ba me tula diaka nge mwanzi na dikulu. Eh, mais pourtant nge vwanda na petit canon na poche. Mais wa façon mwanzi me traverser, ya me kwenda, nge me zwa na dikulu ya nge, parce que nge zabaka ve façon ya kubiekila petit canon yina. Dans le temps ya bakoko ya beto, mukawa faut ya lala na maza, mukawa faut ya lala na mpiema, mukawa faut ya lala na brousse. Ntangu ke basika mukawa me kuma ngolo. Ntangu yina nge ke tsoka yawu, c'est bon. Mais de nos jours, nge me kwenda na zandu, nge me kusumba ba épineuses. Do, do, do. Nge me baka, ah, mukawa munu si yawu ya. Nge me baka, nge me tula na poche. Mutindu nge tala bayakaka vwanda na bamvwala. Tala yinda ya me lutaka tila. Nzambi abonga. Nge lenda baka même mukawa ngo nge me zenga, nge me lambila ya nzunga mayaka. Kima kele ve. Mu ya kuvia même. Nzambi abonga. Nzambi abonga. Nzambi abonga. Alors, Pauchi, ya vwandaka na tata ya mosi yina ke bokilaka Ntotila Nzinga. Nzambi abonga. Bu kamana sambila Ntotila Mvwema Nzinga, wabwa tulu. Mu fuku diodio, mu kabwa tulu, Ntotila Mvwema Nzinga walotwa ndozi, mu yawu kamona mazulu mazibuka. Nkento wavaika mu mazulu, ka ulendi vovakana nkutu ko. Nkento wa ntoko beni wa ndombi. Nkumbu andi Ngudi a Mwenze wa ndombi. Nzambi wa bonga, ina beto ke bokilaka Mama wa Ndombi. Wavaika mu mazulu, wakulumuka, ye vova kwa Ntotela Mvwema Nzinga vo: Mu ntangu ya sila Mfumu, mbwetete ya nsilulu ina kwiza ku Kongo, ye bebisa mavanga mamo ma bivuzu, ma bana ba nyoka za mbalu. Nzambi wa bonga. Nzambi wa bonga. Yandi tituma na dikanda ya Kongo, ntangu yango me kwiza, mu ke filisa lupwetete yina ke kwiza tetikisa mavanga nyonso ya bana ya Kongo ke na kusadila na kati ya mvwalangani. Nyoka za mbalu. Nzambi wa bonga. Ya vwanda bayina kwiza, ba ke kwaka na kwiza baka mitoto ya beto. Beto ke bokila bawu mpe banyoka za mbalu. Mingizila. Baputulukezo bo bayiza mu Kongo, mu kwiza bonga mpe mitoto mieto. Babutulukezo bo bayiza mu Kongo, mu kwiza bonga mpe mitoto mieto. Baputulukezo bo bayiza mu Kongo, mu kwiza vwanda mpe lusansu lweto. Baputulukezo bo bayiza mu Kongo, mu kwiza vwanda mpe lusansu lweto. Ah, kwa mutango efweni, kanda ndombe mpe lutela makweno. Yaya Vita nge bayoka mu Kongo, mu zola tani na mitoto mieto. Yaya Vita nge bayoka mu Kongo, mu zola tani na mitoto mieto. Kwa mutango efweni, Isi Kongo mpe lukuma makweno. Ah, kwa mutango efweni, kanda ndombe mpe lutela makweno. Nzambi wa bonga. Ntangu ifweni, kanda dia ndombe telameno. Beto me zaba 1 plus 1 est égal à 2. Mais bampangi me natina beto 1 plus, non, 1 plus 1 est égal à 1. Bampangi me kwiza diaka, 1 plus 1 est égal à 2. Mais beto zabila yawu ni mutindu yina. Mais bampangi me kwiza, 1 plus 1 est égal à 1. Basala yawu na luzolo. Ka bwa ko? Basala yawu na luzolo. Ni marque yina, mvwalangani ya beno ke nata, bamambu bakoko ya beto salaka ve. Beno me kotisa yawu na kati ya bukongo. Beno basisa bamambu yina. Parce que ntangu mama wa ndombi kwiza zonzila Ne Mvemba Nzinga, tala, lupwetete ke kulumuka. Ya ke kwiza songa mavanga ya mwana ni mwana. Beto sala attention, mpila mosi keba. Pourquoi aujourd'hui, si beto kwenda na la morgue, parfois il y a 80 corps, parfois il y a 150 corps? Est-ce que na ntangu ya ntama ya vwandaka mutindu yina? Ya vwandaka mutindu yina ve. Pourquoi bamfwilu ke na kotaka mingi? Parce que nous, les pasteurs, bapesaka beto kisalu ya nkaka, bakulumunaka beto kisalu marque ya nkaka, mais beto me baka yawu, beto me tudila yawu mpe marque ya nkaka. Moyen beto tambula madiambu yina ke katuka na bakulu ya beto asiki. Moyen beto tambula madiambu yina ke katuka na balongo ya beto asiki. E bayina ke na natina beto madiambu, ni bawu diaka ba ke na kufwa. Voilà pourquoi on dit, sambu na kumanisa, bandosi ya beno, ntangu yina beno ke tambulaka yawu, nge ke rêver parfois nge ke na kati ya maza, nge ke na kuyobila. Nge ke na kurêver parfois nge ke na kuyobila, nge ke na kati ya maza. Nge me kwenda na pasteur. Ah, mono mu ke rêver mingi banyoka. Ah, mono mu ke rêver mingi na kati ya maza. Ah, mu ke rêver mingi mu ke na nager. Le pasteur va te dire quoi? C'est pas de Dieu, mets-toi à genoux, je vais chasser ça au nom de Jésus-Christ. Nzambi wa bonga. Yandi zaba ve wa marque, yandi zaba ve kulanda singa. Kini kima nge zonzaka, je vais chasser ça au nom de Jésus-Christ. Yina yandi ke kwiza, yandi ke chasser, chasser, chasser. Nzutu ya nge me bika na vide. Nzambi wa bonga. Il s'avère que nge ke na bisimbi yina ke vingilaka nge. Il s'avère que nge butukaka na babima ya nge. Il s'avère que nge ke na lien na bakulu ya nge. Mais ba me se kwenda couper nge yawu. C'est pas bon. C'est pas bon. Vwandisa yawu. L'heure nge ke vwandisa yawu, mwana ke kula na puissance nyonso. Mais nge si nge me se banda kucouper, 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 kucouper balien, mwana ke vwanda vide. Et mupepe ni mupepe ke kwiza, mwana ke zwa yawu. Ya vwanda mari de nuit, ya ke vwa